आइडल। Supported by Dish Home Fibernet, एक सही कनेक्सन। डिएचआई होम अप्लायन्सेस, छुट्टै छ है। डिजिटल भोटिङ पार्टनर प्रभु पे, वालेट अब मोबाइलमा। Venue partner Temple Palace Cafe, मरु प्याफल। नेपाःया संगीत ख्यः नेवाः तजिलजि ब्वयेगु छगू तःधंगु दबू। नेवाः आइडल। हलिमय् थ्वय्केनु। नेवाः आइडल। नेवाः म्हसीका ब्वयेनु। नेवाः आइडल। सकल नेपाःमिया। नेवाः आइडल। नेपाःया संगीत ख्यः नेवाः तजिलजि ब्वयेगु छगू तःधंगु दबू नेवाः आइडल। ज्वजलपा, जि नेवाः आइडल सिजन 2 या ज्याझ्वः न्ह्याकामि नितु डंगोल। नेवाः आइडल ज्याझ्वःपाखे छिकपिन्सं आपालं ब्वतिकामिपिनिगु बांबांलाःगु प्रस्तुति स्वयाच्वनादीगु दु। लिसें थीथी राउन्ड पार यानाः वय्कःपिं थौं धाःसा टप 10 राउन्ड थ्यंधुंकूगु दु। लिसें छिकपिन्सं स्वया हे च्वनादीगु दु, वय्कःपिनिगु टफ कम्पिटिसन जुयाच्वंगु दु। थौं नं झी टप 10, टप कम्पिटिटर नाप झी थौं धाःसा खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ, वय्कःपिनिगु सांगीतिक यात्राया बारे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। झासँ झी छसिकथं वय्कःपिन्त लसकुस याये। दक्वसिबें न्हापां जि थन न्ह्यःने ब्वनाच्वना सुजित शाक्यजु, वय्कः टप 10 य् थ्यंकेत ताःलाःम्ह छम्ह ब्वतिकामि खः। झासँ वय्कःयात लसकुस याये। हजुर, जि टप 10 या ब्वतिकामि सुजित मान शाक्यजु थन झायादीधुंकूगु दु। झासँ वय्कः नाप खँल्हाबल्हा याये, वय्कःयात लसकुस याये। ज्वजलपा सुजितजु। ज्वजलपा। गथे जुयाच्वंगु दु? दक्वसिबें न्हापां छितः यक्व यक्व भिन्तुना टप 10 य् थ्यंकेत ताःलानादिल। यक्व यक्व सुभाय्। हजुर, गथे जुयाच्वंगु दु थ्व संगीत जर्नी, गुकथं सुरु जुल, गथे जुयाच्वंगु दु? एकदम लसतां भय्बियाच्वना। नेवाः आइडलया प्लेटफर्मय् दने दयाः तसकं लय्ताः वयाच्वंगु जुल। थ्वया झ्वलय् चाहिँ थीथी चरण पार कटे यासें जिं विभिन्न कथं म्ये नं न्ह्यब्वया। म्ये न्ह्यब्वया कथं चाहिँ थीथी चरण पार कटे यासें जि टप 10 य् थ्यनेत जिं ताःलाःगु जुल। उकिया निंतिं सकलसित यक्व यक्व भिन्तुना नं देछानाच्वना। सकलसित जितः माया मतिना यानादीपिं सकलसित नं भिन्तुना नं देछानाच्वना, सुभाय् नं देछानाच्वना। गुकथं सुरु जुल छिगु पति थ्व संगीत यात्रा? जि संगीत यात्राय् धायेबलय् जि मचांनिसें जि संगीतय् लगाव दुम्ह छम्ह व्यक्तित्व जुल। गथे कि जि संगीतय् धायेसाथं न्हापा न्हापा जिं म्ये हालाच्वनागु ला मखु। जिगु संगीतया सुरुवात हे बाजं थायेगु, बाँसुरी पुइगु, गिटार थायेगु, अनेक कथं जिगु चाहिँ सुरुवात चाहिँ संगीत यात्रा सुरुवात अनंनिसें खत। अथे खःसां तक नं जिगु म्ये हालेगु ह्वःताः चूलाःगु चाहिँ नि जि लकडाउनया चाहिँ नि पिरियडय्। लकडाउनया पिरियडय् एकदमै छेँय् झी उकुस मुकुस चाहिँ धाय्का च्वनाच्वनाम्ह अवस्थाय् चाहिँ नि। उ टाइमय् नं जि म्ये हालेगु, बाँसुरी पुइगु, थीथी कथं चाहिँ नि संगीत चाहिँ नि मय चाहिँ नि जीवन चाहिँ नि दय्काः चाहिँ नि गु लकडाउनया उकुस मुकुस वातावरण जि चाहिँ नि हटे चिकेगु कथं जि यानाच्वनागु साथ साथै जि उ टाइमय् म्ये हालेगु नं जि चाहिँ नि ह्वःताः च्वलाका म्ये हालाकेगु ह्वःताः च्वलाकेगु सन्दर्भय् जिगु छेँय् जि एकदमै प्रेरणादायी जितः ह्वःताः ब्यूम्ह चाहिँ जिगु तिरिमय्जु। तिरिमय्जुं चाहिँ नि दादिया चाहिँ नि थ्व म्ये जक बाँसुरी जक पुयाः मखु, अ जक याः मखु, झी संगीत चाहिँ नि असिं यायेगु तातुना दादी म्ये हाले सः, असिं याये सः, हरेक याये सः, म्ये नं हा धकाः चाहिँ नि गु चाहिँ नि तिरिमय्जुं जितः इन्स्पायर यानादिल। व इन्स्पायर याःगु कथं चाहिँ नि जिं चाहिँ नि म्ये हाला, म्ये हालेगु सुरु याना लकडाउनया टाइमय्। व म्ये हालेगु सिलसिलाय् चाहिँ नि थःगु माइन्ड चाहिँ नि एकदमै चाहिँ नि व मेगु कथं चाहिँ डाइभर्ट मजुइगु हिसाबं संगीतमय जुयाः चाहिँ नि थःगु माइन्ड रिफ्रेस यायेगु तातुना चाहिँ नि जिं म्ये हालेगु अबलय्निसें जर्नी सुरु याना। थ्वया न्ह्यः नं जिं म्ये हालेगु यानाच्वनागु खः। खःसां तक नं मिडियाय् वयाः चाहिँ नि म्ये हालेगु चाहिँ नि जिं चाहिँ नि एकदमै चाहिँ नि असिं च्वलाकाः चाहिँ नि जिं म्ये हालेगु ज्याझ्वः सुरु याना। अबलय् जिं चाहिँ मिडिया पिने वयाः चाहिँ नि म्ये हालेगु यानाच्वनागु ला मखु। अथे खःसां तक नं उ जमाना कराओके धकाः एकदमै चाहिँ नि बय् बय् जुयाच्वंगु अवस्थाय् चाहिँ नि जिं कराओके म्ये एकदमै चाहिँ नि न्यना। हाला जिं याना। उ टाइमय् जिं चाहिँ म्ये हाले सः मसः धइगु थःम्हेस्यां हे मस्यू। थःम्हेस्यां हे मस्यू। अथे खःसां तक नं जिं चाहिँ कुतः याना। कुतः यायां वंवं जिं चाहिँ म्ये हालेगु थःथम्हं तुं याये सः, या हाले सः ला धइगु अय् फिलिङ जुजुं वन। जुजुं जुजुं न्ह्याबलें नं चाहिँ व लकडाउनया टाइमय् म्ये हालेगु जिं सुरु याना। निसिं निसिं हे चाहिँ व म्ये हालेगुलिइ हे जितः चाहिँ जिगु मन उके जक वनाच्वंगु कारणं याना जिं छपु निपु म्ये हाला, छपु निपु चाहिँ भिडियो नं दय्का, अथे नं याना। तर अथे जक याना नं मिले मजुल। फुक्कस्यां स्वल जि मिडियाय् नं तया। सकस्यां चाहिँ स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, न्यनामि भाजु मय्जुपिन्सं चाहिँ, "ओहो, छं सः ला गेचुकु बांलाः।" थथे धकाः जितः चाहिँ हौसला बिल। हौसला बी धुंकाः जिं चाहिँ थःथम्हं तुं हे जितः म्ये हालेगु चाहिँ अछिं जुयावल। म्ये हालेगु अछिं जुयावल। छम्ह निम्ह झी हनेबहःपिं गुरुपिन्सं नं जितः चाहिँ छ म्ये हा धकाः जितः इन्स्पायर नं यानादिल। जि म्ये हालेगु चाहिँ जितः चाहिँ ह्वःताः नं बियादिल। जि म्ये हालेगु लिरिक्स नं बियादिल। तर व लिरिक्स ब्यूसां तक नं जि थःथम्हं तुं हे चाहिँ याये चाहिँ क्यापेसिटी दुम्ह खः ला मखु ला धकाः जिं पिने न्ह्यमब्वया। तर अय् धुंकाः लकडाउन सिधल। लकडाउन सिधय्काः लकडाउनया पिरियडया भित्रय् नं जि चाहिँ म्ये हालाः चाहिँ यानाच्वनागु दौरानय् नेवाः आइडल धकाः चाहिँ गु व फाल्कन इभेन्टसं चाहिँ न्ह्यब्वयादिल। नेवाः भाषा संगीत तजिलजि चाहिँ थपु हे तातुना चाहिँ गु ग्वसाः ग्वयादिल नेवाः आइडल धकाः सिजन 1। व सिजन 1 चाहिँ जिं स्वया। छौ छौ दतले जिं एपिसोड स्वया। व नेवाः आइडल सिजन 1या छौ छौ दतले एपिसोड स्वया। थुलि चाहिँ प्रभावित यात, थुलि प्रभावित यात। अन चाहिँ ब्वति काः वःपिं चाहिँ झी पार्टिसिपेन्टतसें चाहिँ न्ह्यब्वः व स्वयाः चाहिँ जितः तसकं हे इन्स्पायर यानाः चाहिँ जितः चाहिँ म्ये हालेगु चाहिँ जितः हौसला चाहिँ अनंनिसें हे जितः चाहिँ ब्वलन, मखु ला। जि पासापिं नं दु उकिया नेवाः आइडल सिजन 1य् ब्वति काःपिं पासापिं थीथी कथं चाहिँ म्ये हालादिल, अनेक कथं यानादिल। व नेवाः आइडल सिजन 1 चाहिँ स्वयेगु जिं छौ छौ दतले जिं एपिसोड स्वया। छौ छौ दतले एपिसोड स्वया। उकिं यानाः जितः एकदमै इन्स्पायर यानादिल। उकिं यानाः हे जि चाहिँ म्ये हालेगु अछिं चाहिँ याना। तर अथे खःसां तक नं जिं चाहिँ थ्व चाहिँ प्लेटफर्मय् वयेगु चाहिँ जिं चाहिँ मनय् तयाच्वनागु अवस्था मखु। अथे खःसां तक नं जिं चाहिँ नेवाः आइडलया चाहिँ सिधःसां सिजन 1 सिधःसां तक नं जिं इलय् ब्यलय् युट्युबय् चाहिँ हरेक कथं दतन यःपिं पार्टिसिपेन्टया चाहिँ जिं स्वयां तुं च्वनाच्वना। तसकं दतन अछिं यात। उकिं यानाः दतन प्रभावित यात। प्रभावित याःगु दौरानय् लिपा लिपा नं चाहिँ थथे याःसा ज्यू ला धयाच्वना। अय् मनय् उत्सुकता जुयाच्वना दुने। जु घरि चाहिँ नि नेवाः आइडल सिजन 2 धकाः चाहिँ हानं चाहिँ वल। जि तसकं चाहिँ लय् तानाः चाहिँ गर्व तानाः चाहिँ नि, अब वया धकाः जि नं छकः चाहिँ थुकिया मौका चाहिँ नि जि वने धयाः चाहिँ यानाच्वनाच्वना। यानाच्वनाच्वनासां तक नं जि चाहिँ नि थःगु ज्याया व्यस्तताया कारणं यानाः जि चाहिँ नि छम्ह लुँ कःमि तिसा दय्कीम्ह चाहिँ नि जि जूगुया कारणं यानाः जि समय बी फइ ला मफइ ला धयाः अय् चाहिँ नि मनय् उत्सुकता जुयाच्वनाच्वना। जूसां तक नं जि ज्या यायां जि नेवाः आइडलया चाहिँ एपिसोड स्वयाच्वनाच्वनागु सिजन 1या। स्वस्वं, स्वस्वं, स्वस्वं जिं म्ये हालेगु, नेवाः म्ये हालाच्वनागु, अनेक कथं यानाच्वनाच्वनागु। जि न्ह्याबलें नं जि ज्या याये सिधय्काः दिपा चाहिँ नि कायेगु कथं चाहिँ नि जि म्ये हालेगु। तले जि रिफ्रेस यायेगु कोठा दु, जि म्ये हालेगु दय्का तयातःगु। अन वनेगु, जि म्ये हायेकेगु, म्ये न्यनेगु, तले वनाः जि म्ये हाः वनेगु। अले व छम्ह म्ये हाः गु टायर्ड फिलिङ जू, व रिफ्रेस जुइधुंकाः हानं ज्या याः वये। अय् यायां यायां जि तिरि मय्जुपिसं, जि काय्पिसं चाहिँ नि दादी यचुक बांलाक चाहिँ नि म्ये हालाच्वनी, यानाच्वनाच्वनी। आः थथे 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 मखु, थथे वने माल, अथे वने माल, झी चाहिँ नि पब्लिकय् नं थथे वनाः चाहिँ नि थथे थथे याये माल धकाः चाहिँ नि जि चाहिँ नि मयाना नं मखु, जि पब्लिकय् वनाः म्ये नं हालाच्वनागु खः। स्टेज पर्फर्मेन्स जुल, गन होटलय् हिटलय् छथाय् चाहिँ नि वनेबलय्, ग्यादरिङ जुइबलय् म्ये हालेगु, अन याना नं च्वनागु खः। याना नं च्वना, अब याना च्वनागु दौरानय् चाहिँ नि छगू चाहिँ नि जितः छगू लुमंके बहःगु पति छगू गय् जुल धाःसा, छगू चाहिँ रेस्टुरेन्टय्, तःधंगु रेस्टुरेन्टय्, जिमि चाहिँ नि स्कुलयापिं पासापिं चाहिँ नि ग्यादरिङ जूगु अवस्था। अन म्ये हालेगु प्रोग्राम चाहिँ नि यानाच्वनाच्वंगु खनी। म्ये हालेगु प्रोग्राम यानाच्वंगु अवस्थाय् चाहिँ नि, अब यक्वस्यां चाहिँ नि झी खस भाय्‌या चाहिँ नि म्ये जक हालाः चाहिँ नि न्ह्यब्वयाच्वनाच्वन अन। खस भाय्‌या जक म्ये न्ह्यब्वयाच्वंगु साथसाथय् चाहिँ नि अन व होटलया ओनर चाहिँ नि झी नेवाः लानाच्वन खनी। नेवाः लानाच्वन खनी। व ओनरं चाहिँ नि जिपिं चाहिँ आ नेवाःत, नेवाःत चाहिँ नि अन व मुनाच्वंगु अवस्थाय् चाहिँ नि व थ्व मजिल थ्व खँय् भाय्‌या जक म्ये जुल। झी नेवाः म्ये हानं म्ये हाले माल का धकाः चाहिँ नि अन चाहिँ नि अफर वल। अफर वल, झी पासापिं सुनां हे चाहिँ नि म्ये हालेगु चाहिँ नि कुतः आँट मयात। जितः ठ्याक्क अन थाय् लाक वनाः चाहिँ नि जिगु मोबाइलय् अनेक कथं लिरिक्स नं दु, फुक्कं दु, फुक्कं दु का नं ना, का जिं थन छकः म्ये हाला क्यने का धकाः तने, जिं म्ये हालेगु तने सुरु याना। सुरु याना, अन थाय् लाक जिं तने छु म्ये हाले, छु म्ये हाले जुइ सारके, थ्व कौतलता यन्त्रुने स्वयाः नं, जि एकदमै पुलांपट्टि म्ये छपु जिं हाला क्यने का तने, जिं तने व सोलिसे स्वये मगाः धाःपट्टि म्ये जिं न्ह्यब्वया। हजुर। जिं न्ह्यब्वया, व न्ह्यब्वयाच्वनागु अवस्थाय् तने, बिचय् काटे हे सिये मरहने, अन होटलयापिं ओनरत तने एकदमै एक्साइट जुयाः तने, एकदमै खुसी जुयाः तने, ओहो, गय् जक बांलाः म्ये हाः का, ध्यबा तने टिप्स हे अन ब्यूवल जितः। हजुर। ध्यबा टिप्स हे ब्यूवल अन। टिप्स ब्यूवल, अन जिं सिधय्का, क्वचाय्का, व सिधय्का हानं जिमित लसतां भय् बियाः तने, अन इपिसं अफर याना हानं छपु म्ये हाले माल बा, धकाः तने धाल। जिं हानं छकः तने म्ये हाला तने, व बसन्त धाःम्ह, सतीश महर्जन जुया म्ये छपु हाला क्यना। व याःसारके थुलि तने एकदम एक्साइट जुल। अले अनंनिसें जितः तने मनय् तने छु वन, ए, जि नं छम्ह म्ये हाले फु, जिगु सः नं तने मनूतय् यः जुयाच्वन खनी का धकाः तने अनंनिसें जितः तने म्ये हालेगु तने असिं जुल। अले अनं लिहां वया, अले अडिसन झी जुल, नेवाः आइडल 2 यागु तने अडिसन सुरु जुल, दकलय् न्हापां यलय् जुल झी। फर्स्ट अडिसन यलय्। अन यलय् अडिसन स्वया, जि तने भाग काः मवना। भाग काः मवना, वने धकाः च्वना, अले छेँय् च्वंपिसं जितः ब्वःबिल। छेँय् च्वंपिसं ब्वःबिल, ब्वःबियाः चाहिँ नि, जि अनं जि मवना, मवंसे च्वना। अले अनं लिपा कीर्तिपुरय् वने धकाः च्वना, कीर्तिपुरय् नं जिं चाहिँ वने मफुत अडिसन जूबलय्। झीथाय् अले नयाँ बजार खुसिबुँइ चाहिँ नि अडिसन जूबलय्, तसकं हे जितः ब्वःबिल का। छेँय् च्वंपिसं ब्वःबियाः चाहिँ नि, का गु जि वं हे वने धकाः चाहिँ नि जि वना, व अडिसनय् जि वना, अडिसन जिं भाग कया, जिं न्ह्यब्वया। अन अडिसन याना, जजपिसं चाहिँ नि यय्काः जितः चाहिँ नि सेलेक्ट यानादिल। धाःसा अनंनिसें जि चाहिँ नि म्ये हालेगु चाहिँ नि, जि चाहिँ नि जर्नी चाहिँ नि सुरु याना। जि लिपा लिपा थ्यंक नं जि चाहिँ नि याना तुं वने धयागु जि चाहिँ नि अथे याना तुं च्वना। थुकथं जिगु चाहिँ नि म्ये हालेगु जर्नी चाहिँ सुरु। धाःबलय् छिगु पति दइ नि, लिपा वनाः फ्युचर प्लान चाहिँ छगू लुँकःमि ज्या ला छिगु द हे दु, मतलब व बाहेक संगीतकःमि, संगीतकार जुइगु, म्ये हालामि जुइगु नं प्लान दु? आः लुँकःमि थःगु प्रोफेसन जुल, थःगु याये माःगु ला जु हे जुल। व खःसां तक नं जिगु चाहिँ नि फाल्गुन इभेन्ट्सं चाहिँ नि छगू चाहिँ नि नेवाः तजिलजि म्वाकेगु, नेवाः भाय् म्वाकेगु, मखु ला, नेवाः चाहिँ नि संगीत म्वाकेगु धकाः गुगु चाहिँ नि थिम दय्काः चाहिँ नि अथे यानादीगु खः। व याःगु कथं हे चाहिँ नि जि नं छम्ह चाहिँ नि, छम्ह भाषा आन्दोलनय् चाहिँ नि यानाच्वनाम्ह पति, नेवाः भाय् प्रति माया मतिना याइम्ह पति। अनेक कथं चाहिँ नि जि चाय्कं मचाय्कं जिं चाहिँ नि उकी नं जिं यानाच्वनागु कारणं यानाः थ्व लुँकःमि थःगु थासय् जु हे जुल, थःगु प्रोफेसन जुल। तर जिं गुगु याये माःगु चाहिँ नि भाषा संगीत ख्यलय् जिं चाहिँ नि याना वने धयागु जिगु चाहिँ नि इच्छा दु, च्यूताः दु, याना नं वने। नाय्कं हे मछाः छ खना, छंगु रूप खना मछाःगु मखु, छंगु रूप खना मछाःगु मखु, मछाःगु खः जिगु मतिना खना। थ्व ज्याझ्वःपाखें अर्गनाइजर टिम नापं छिगु पति फ्यान ला आपालं दु जुइमाल, फ्यानपिन्त छु धयादी छिगु पाखें मेसेज? दकलय् न्हापां गुगु फाल्गुन इभेन्ट्सया हनेबहःपिं झी डाइरेक्टर अध्यक्ष मनोज नेवाः खड्गीजु अथवा डाइरेक्टर अन्जिता खड्गी म्यामजु त गुगु चाहिँ नि थ्व नेवाः तजिलजि म्वाकेगु, नेवाः भाय् म्वाकेगु, नेवाः संगीत चाहिँ नि म्वाकेगु चाहिँ नि गुगु थिम ज्वनाः चाहिँ नि थ्व नेवाः आइडल सिजन चाहिँ नि ग्वसाः ग्वयादिल। थ्व ग्वसाः ग्वयाः चाहिँ नि जिपिं थें जाःपिं ल्यूने सुलाच्वंपिन्त प्रतिभा न्ह्यब्वयेगु चाहिँ नि गुगु चाहिँ नि वसपोलपिसं अवसर यानादिल। उकिया लागि यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वना। जिपिं थें जाःपिं दुने सुलाच्वंपिन्त प्रतिभा न्ह्यब्वयेगु अवसर वसपोलपिसं यानादिल। थुकिं यानाः झी चाहिँ नि न्हून्हूपिं चाहिँ नि कलाकारत, उमेरं खँ धायेगु खःसा, एकदमै यक्व उमेर दयेधुंकूगु खः। उमेर दःसां तक नं थःगु प्रतिभा दुने सुलाच्वंगु पति, थःगु प्रतिभा दुने सुलाच्वंगु पति पिने प्लेटफर्मय् हयेगु चाहिँ नि गुगु ह्वःताः चाहिँ नि वसपोलपिसं बियादिल। व तसकं लय्ताः, तसकं गर्वया खँ खः। अय्जूगुलिं वसपोलपिन्त यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वनाच्वना। वसपोलपिसं चाहिँ नि भाषा आन्दोलनया लागि, नेवाः भाय् थकायेगु लागि, थःगु चाहिँ नि विभिन्न कथं आन्दोलन यानाच्वंगु साथ साथै थ्व नं छगू चाहिँ नि आन्दोलन हे खः। झी संगीत मार्फत चाहिँ नि झी चाहिँ नि भाय् थकायेगु। थ्व भाय् का संगीत का धाय्सारके, भाय् का धाय्सारके, थुकिया दुने दुहां चाहिँ नि विभिन्न चाहिँ नि झीगु चाहिँ नि शब्दत दु। झी नये धुन ला, त्वने धुन ला, जा नये धुन ला, अय् जक शब्द मखु। थुकिया दुने चाहिँ नि जिं हे अखुन्हु छकः म्ये हालाबलय् जिं हे मथूगु म्ये चाहिँ नि शब्द चाहिँ नि जिं मथूगु हे उकी शब्द घुसे जुयाच्वंगु दु। गय् बांलाःगु शब्द। तर जिं न्यंकने याना, जिं याना चाहिँ म्ये हाला। व शब्द झीसं गनं हे मथू व चिज। त म्ये अय्‌वलि दइच्वंगु दु नि। अय्जूगुलिं थ्व विभिन्न कथं चाहिँ व सयेके सीकेया लागि नं चाहिँ थ्व चाहिँ प्लेटफर्म चाहिँ यानादिल। अय्जूगुलिं झीगु भाषा म्वाकेया लागि, भाषा चाहिँ थकायेया लागि ततःधंगु चाहिँ ज्या थें जिं चाहिँ ताय्काच्वनागु जुल। अय्जूगुलिं वसपोलपिन्त यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वनाच्वना। थ्व हे कथं चाहिँ झी स्वकुमि भाजु मय्जुपिं अडियन्सत नं चाहिँ दु। अडियन्सत नं चाहिँ खँय् भाय् ल्हानाच्वनी, झी नेवाःत थ्व विडम्बनाया खँ खः। झी नेवाःत जूसां तक नं खँय् भाय् ल्हानाच्वनाच्वनी। तर थ्व गुगु नेवाः आइडलया चाहिँ व म्ये हालेगु चाहिँ प्लेटफर्म खः। व प्लेटफर्मं यानाः चाहिँ खँय् भाय् ल्हाःसां तक नं, अब जिं नं नेवाः म्ये हाले धकाः चाहिँ वःपिं मनूत यक्व हे चाहिँ जूगु दु। थुकिं यानाः झीगु भाषा चाहिँ थकायेया लागि चाहिँ थपु जुइ थें जिं चाहिँ ताय्काच्वनागु जुल। अय्जूगुलिं झी सकलें चाहिँ नि झी थ्व भाय् ल्हाये मसःसां तक नं झी नेवाः भाय् कथं चाहिँ संगीत कथं चाहिँ झी म्ये हालेगु याये माल। थुकिं यानाः झी चाहिँ नेवाः भाय् थकायेगु चाहिँ तिबः जुइ धयागु चाहिँ भलसा कयाच्वनाच्वना। अय्जूगुलिं स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त नं मेमेगु कथं चाहिँ मखु, झी नेवाः भाय् म्वाकेया लागि, नेवाः संगीत तजिलजि म्वाकेया लागि थ्व नेवाः आइडलं चाहिँ गुगु ग्वसाः ग्वःगु चाहिँ नेवाः आइडल खः, म्ये न्ह्यब्वयेगु। सकसियां चाहिँ अथे हे माया मतिना यानाः चाहिँ ब्वति कयाः थःगु भाय् म्वाकेया, थःगु संस्कृति म्वाकेया, थःगु तजिलजि म्वाकेया लागि चाहिँ पलाः तये धयागु जिं भलसा कयाच्वनाच्वना। यक्व यक्व सुभाय्। थुकथं हे बांबांलाःगु म्ये हालाः झीत न्ह्यइपुकादिसँ। नापं टप 10, टप 5, विनर नं जुयादिसँ। यक्व यक्व भिन्तुना दु छितः। नापं यक्व यक्व भिन्तुना दु। सुभाय् दु, सकलसित यक्व यक्व सुभाय्। न्हूदँया लसताय् सकलसित भिन्तुना। हजुर, छितः नं यक्व यक्व भिन्तुना। टप 10 लाइभ ब्यान्ड पर्फर्मेन्स नापलाये। सुभाय्। इन्हेल, एक्सहेल। श्वास दुकाय्, श्वास पिकाकाः। हजुर, अथे हे झी आः खँल्हाबल्हा यानागु हे च्वनागु इलय् झी मेम्ह ब्वतिकःमि थन झायादी धुंकूगु दु। वय्‌कलं टप 10 थ्यंकेत ताःलाकादीम्ह अनिश राज श्रेष्ठज्यू, झासँ वय्‌कःयात नं लसकुस याये। वय्‌कः नाप नं न्ह्यइपुक खँल्हाबल्हा याये। ज्वजलपा अनिश। ज्वजलपा। दक्वसिबे न्हापां ला छितः यक्व यक्व भिन्तुना दु, टप 10 थ्यनेत ताःलाकादिल। सुभाय्। हजुर, छिगु संगीत जर्नी, सांगीतिक यात्रा गुकथं सुरु जुल, गुकथं न्ह्याःगु खः? म्युजिकय् इन्ट्रेस्ट मचांनिसें जुयाच्वन। अबलय् न्हापा व विभिन्न क्यासेट वइ, जिमिसं तःधिमिसं न्यनाच्वंगु न्यनाः व हे हालेगु, हिन्दी, नेपाली, नेवाः फुक्कं हालाच्वना। जि म्युजिकल जर्नी हे धकाः चाहिँ जि दक्वसिबें पहिला सुरुइ जि आइकम, अबलय् आइकम धाइ नि, आइकम ब्वनाच्वनाबलय्, पिपल्स कलेजय् ब्वनागु, नाय्‌खिं साहित्य पाला, न्हापा ला साहित्य पालाया जिमि न्हापा न्हापा ला व धेंधें बल्लाः कासा जुयाच्वनीगु। अले पासा छम्हेसियां चाहिँ का छ म्ये हालाच्वनीम्ह, छं चाहिँ नि थ्व छगू ले थुके चाहिँ छं ब्वति कायेमाः धकाः। अबलय् अस्कल क्याम्पसं चाहिँ सांगीतिक धेंधें बल्लाः कासा याइ, चाहिँ अस्कल क्याम्पसं याइगु जुयाच्वन। अले जिं चाहिँ नाय्‌खिं साहित्य पालापाखें पिपल्स क्याम्पसं जिं चाहिँ ब्वति कयागु। अले स्टेजय् चाहिँ पहिलोचोटि हालागु जिगु एक्सपिरियन्स धइगु व हे पिपल्स क्याम्पसं ब्वति कयाबलय् जुल। अले व धुंकाः चाहिँ जिं हानं ब्याचलर्स ब्वनाच्वनागुबलय् पब्लिक युथ क्याम्पस, सँझ्याः साहित्य पाला रिप्रेजेन्ट यानाः जिं चाहिँ झी हनेबहःम्ह गायक स्वयम्भू रत्न शाक्यज्यू, कविता जोशीज्यूपिं नाप चाहिँ जिं स्टेज सेयर याना। अनि वेल्कम सङ छगू दु न्हापा, दुर्गालाल श्रेष्ठज्यूं च्वयादीगु। व म्ये नं जिं निकः पर्फर्मेन्स यानागु दु। स्टेजया पर्फर्मेन्सया पहिलो जिगु एक्सपिरियन्स चाहिँ व जुयाच्वन। अले जिं थःगु हे म्ये थःम्हं तुं च्वयाः नेपाली म्ये छपु चाहिँ ओपस स्टुडियो धकाः न्हापा झी जेम्स प्रधानज्यूया झी चाहिँ पुतली सडकय् दु। अन जिं छपु म्ये रेकर्ड नं यानातयागु दु। जिं उकियात यक्व प्रमोट चाहिँ मयाना, न्यंका चाहिँ पासापिन्सं फुक्कसिनं बांलाः ला। जिं छाय् धाःसा जिं थःगु एक्सपिरियन्स छगू यायेत जिं थःगु भोकल चाहिँ रेकर्डेड साउन्ड गथे जुइ धकाः न्यनेत चाहिँ जिं थःम्हं च्वयागु चाहिँ जिं अन याना। जिं हानं नेवाः म्ये नं च्वयातयागु दु, नेपाली नं यक्व च्वया, नेवाः भचा कम जूसां आः स्यनाच्वनागु दु अझ। मतलब छाय् धाःसा नेवाः गुलि फ्लुएन्टली खँ ल्हाये फु, च्वयेबलय् उलि भचा थाकु, थ्व नेवाः शब्दपिं भचा एकदमै डिपली स्टडी हे यायेमाःगु पति जिं चाहिँ अथे फिल याना। वय् जुलिं आः थःयु ल्याक, थःयुपिं नं थ्व चाहिँ छु धाःसा आः थ्व जुन आः थ्व इभेन्टय् जि थ्व जुन थ्व धेंधें बल्लाः कासाय् जि आः ब्वति कयाः जिं छगू छु लर्न यानाच्वनागु दु धाःसा झीसं छेँ नवाः थें अःपु चाहिँ मखु वास्तवय्। छाय् धाःसा नेवाः साहित्यलय् दुहां वनेत ला यक्व हे थुके डिप वर्डपिं, जुन गहिरो शब्द दुपिं यक्व खँग्वःत जिमिसं अझै मस्यूनि। जिं त दाइपिं आः झीथाय् सिनियरपिं लिरिसिस्टपिं नाप नं जिं गुबलें गुबलें गफ याना, खँ ल्हाना, वय्‌कःपिं नाप नं स्यना कयाच्वनागु दु। अले छुं नं जिं च्वइबलय् चाहिँ जिं जस्तै आः झी सिनियर छम्ह लिरिसिस्ट दी, आर मानन्धर, राजेन्द्र मानन्धर दाइपिं, पवित्र कसाः दाइपिं नाप जिं चाहिँ जिं छुं च्वयेबलय् वय्‌कःपिन्त क्यनाः करेक्सन याके नं या, अय् नं याना जिं। आः नं च्वयाच्वनागु दु। अले दक्वसिबे लय्‌ताःगु खँ चाहिँ आः थुके जि भाग काये धुंकाः जिं चाहिँ विभिन्न वरिष्ठ मनू, संगीत, नेवाः संगीत ख्यलय् च्वंपिं, साहित्य ख्यलय् च्वंपिं मनूत नापलाये खन। वय्‌कःपिं नाप गुलि चिज, वय्‌कःपिनिगु एक्सपिरियन्स नं जिमिसं यक्व हे चिज चाहिँ सीका काये फइ धइगु जिगु चाहिँ, जिं आः तकं जिगु थःगु एक्सपिरियन्स चाहिँ जिं अथे फिल यानाच्वनागु दु। फाल्कन इभेन्ट्सं जुन थ्व याःगु दु, उकिया लागि चाहिँ यक्व यक्व दुनुगलंनिसें जिं सुभाय् नं द्यछा। छाय् धाःसा थजाःगु किसिमया प्रोग्राम यानाः मनूतय्‌सं थःयु भाषा, थःयु संगीत, थःयुपिं चाहिँ साहित्य, झीसं ला म्ये न्यंसां तक नं थौंकन्हय् थथे जुइ धुंकल कि न्ह्याथाय् वंसां हिन्दीया म्ये बजय् जुइगु, इङ्ग्लिस म्ये बजय् जुइगु, या चाहिँ नेपाली, ठीक जू, नेपाली तक ठीक जू, तर झीगु थःयु नं उलिमछि संगीत, उलिमछि बाजा, उलिमछि चाहिँ झीगु साहित्य चाहिँ, साहित्यकारपिं उलिमछि दु। तर वय्‌कःपिं चाहिँ बांलाःगु च्वयाः, बांलाःगु सृजना यानाः नं गनं छायालय् परे जुयाच्वंगु थें जिं चाहिँ ताय्‌का। छाय् धाःसा जिं नं गुलि म्ये मन्यनागुपिं जिं आः न्यनाच्वनागु दु। झीसं न्यनागु न्यनागु रिपिट यानाः न्यनाच्वनी, तर गुलि मेपिं चाहिँ बांबांलाःगु म्येत नं ल्यूने लानाच्वंगु दु खनी धइगु जिं आः थः फिल याना। उकिं चाहिँ जिं चाहिँ कम से कम छेँ थः मस्तय्‌त नं आः चाहिँ, ए, न्यँ हिँ, हाः हिँ धकाः जिं धयाच्वनागु दु। जिं हाः जिमि काय्‌नं नं भचा भचा सय्‌काच्वंगु दु। मला, आः मेगु पालय् छ नं वनेमाः हिँ धकाः जिं धयाच्वनागु दु, वयात इन्करेज यानाच्वनागु दु। यायेमाः धइगु, जिं चाहिँ फुक्कसियां नं अथे यायेमाः धइगु चाहिँ जिगु बिचार। व हे खः छगू प्लस पोइन्ट धइगु। झीसं थःयु भाषायु लागि गुलि कन्ट्रिब्युट बी फु, उलि बी फु हे बांलाः। अले व हे चाहिँ झीगु दक्वसिबे झीगु भाषा धइगु नं छगू सम्पदा हे खः। उकियात संरक्षण यात कि तिनि झी थः भाषा म्वात कि जाति म्वाइ, जाति म्वात कि थ्व समाज म्वाइ धाइ नि। थ्व न्ह्याःवंकेत नं थ्व चिज चाहिँ जुयाच्वनेमाः, थजाःगु किसिमयुपिं ज्याझ्वः चाहिँ अझै यक्व जुइमाः धइगु चाहिँ जिगु अछिं दु। छन्त जि धात्थें यःगु खःसा, थ्व खँ छकः जितः धयाब्यु। छन्त जि धात्थें यःगु खःसा, थ्व खँ छकः जितः धयाब्यु। जिगु जर्नी हिसाबं व हे खः। जि चाहिँ जिगु म्युजिकल जर्नी न्हापांनिसें इन्ट्रेस्ट हिसाबं हालाच्वनागु जुल, पासापिं नाप न्ह्याइपुकेगु, हालेगु। छगू म्ये चाहिँ रेकर्डेड नं जुल, स्टेजय् निकः स्वकः पर्फर्म यानाच्वनागु हिसाबं अथें जक जुयाच्वं। अले लकडाउनय् चाहिँ छेँ च्वन, न्हिच्छि छुं ज्या मरु। अले एभ्री डे छपु छपु म्ये हाल, गुबलें नेवाः म्ये हाल, गुबलें चाहिँ गिटार थानाः हाल, गुबलें ट्र्याक हाल। अले भिडियो पोस्ट यां, अले लिपा चाहिँ जिं छगू थ्व लकडाउन सिधये धुंकाः छकः चाहिँ थ्व अन्तर्राष्ट्रिय मांभाय् दिं धकाः झी हरेक वर्ष माने याइ। उबलय् चाहिँ जितः चाहिँ हनेबहःम्ह जि पवित्र कसाः दाइनं चाहिँ जनबहालय् प्रोग्राम दुबलय्, "का छं नं छपु म्ये हालेमाः वा, छं हाले माल" धकाः धयादिल। वय्कलं द उलि इन्करेज यानादिल, जिगु लागि व हे तःधंगु खः। वय्कलं द अले व छकः जि चाहिँ जनबहालय् नं झी मदुम्ह रिसेन्टली भृगुराम श्रेष्ठ जु, जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ जुया न्ह्यःने जिं चाहिँ थःयु छगू प्रतिभा क्यनेगु छगू द मौका लात। व जिगु लागि एकदमै तःधंगु खः, छाय् धाःसा वय्कःपिनिगु न्ह्यःने स्टेजय् दनाः जिं म्ये हाले खन, अबलय् उलि कन्फिडेन्स द बिल्ड अप यानागु धइगु जिगु लागि एकदमै तःधंगु। जिं वय्कःपिनिगु न्ह्यःने जिं अबलय् जिगु एकदमै सिक्क जिगु प्यारो चाहिँ सिङ्गर जुजुकाजी रञ्जित जुं हालादीगु म्ये छन्त जि धात्थें यःगु खःसा धाःगु म्ये जिं अबलय् हाला। अबलय् हाला, अले व छगू नं एक्सपिरियन्स जिगु लागि एकदमै, जिं चाहिँ थःयु लागि चाहिँ छु धाये, ट्रेजर यानातयागु एक्सपिरियन्स जुल मला। व अथे खः, व हिसाबं म्युजिकल जर्नी थन तक थ्यंवइ धकाः सोचे ला मयाना, तर आः तकं थन तक थ्यने फयाच्वन। उकिया लागि जि, द गुलि नं आः तकं सपोर्ट यानादीपिं, स्वयादीपिं, भाजु मय्जुपिं, पासा भाइपिं, सकसितं जिं दुनुगलंनिसें सुभाय् नं देछाना। हजुर, ओके। छि स्टेज पर्फर्मेन्स ला आपालं जू धकाः न्यंकादिल। मला नाप छेँय् काय् भाजुइत नं स्यनाच्वनादिल। छेँय् गुलि तक स्टेज पर्फर्मेन्स जुइ, छेँय् गुलि तक सांगीतिक माहौल जुइ? छेँय् ला एकदमै। छाय् धाःसा जि निम्ह काय् दु। हजुर। निम्ह म्युजिकली इन्क्लाइन्ड। स्कुलय् म्ये हालाच्वनी, इपिं पार्टिसिपेट अथे चाहिँ ब्वति कयाच्वनी। ब्वति कयाः त्याका हयाच्वंगु नं दु। नेवाः म्ये चाहिँ आः हाले सय्काच्वंगु दु। नेपाली इङ्ग्लिस ला हाला हे च्वनीपिं जुल, थौंकन्हय्‌पिं मस्तय्‌त स्यने हे म्वाः। स्कुलय् आः वनेसातकि इङ्ग्लिस हे जुइ, नेपाली इङ्ग्लिस धइगु ला, तर छेँय् चाहिँ नेवाः भाषा नं स्यनेगु इन्भाइरोमेन्ट यक्व हे जिं चाहिँ यानाच्वनागु दु। न्हापांनिसें खँ मल्हाःगु मखु, तर आः चाहिँ नेवाः म्ये नं हालेत कुतः यानाच्वंगु दु। व हे छगू चाहिँ जि दक्व खुसि लगे जू। थ्व फुक्कं चाहिँ थ्व जि थन भाग कावयायु हे असर धायेमाली छु। व हे जिं चाहिँ छगू पोजिटिभ धया नि। थ्व चाहिँ, थ्व पोजिटिभ असर चाहिँ फुक्कसितं जुइमा। थ्व प्रोग्रामयु, थ्व ज्याझ्वः युपति मुख्य उद्देश्य हे थ्व हे खः थें च्वं का द। छम्हेस्यां सिरपाः त्याकिगु जक उद्देश्य तःधं खँ मखुत कि थ्व समाजय्, मला नेवाःतय् माझय् चाहिँ थ्व चिजयु अवेरनेस दु नि, जुन थ्व चाहिँ झीगु भाषायात म्वाकेमाः, झीगु भाषायु लागि, झीगु भाषा धइगु नं छगू झीगु सम्पदा खः, थ्व एसेन्स झीसं म्वाकातयेमाः। थः जक खँ ल्हायेगु मखु कि, थःयु क्वय् जेनेरेसनपिन्त, थःयु मस्तय्‌त नं स्यना, इमिसं नं खँ ल्हायेमाः धइगु चाहिँ झीसं वातावरण दयेकेमाः धइगु जिगु विचार। मतिना न स्वके धुंका, गथे तोता वने, सुरु सुरु कथेना। भति भति, मतिना न स्वके धुंका, गथे तोता वने, सुरु सुरु कथेना। हजुर। ओके, अले गुलि दइ नि आः संगीत क्षेत्रय् झायाच्वनादिउ दु, नापं म्ये च्वयु नं यानाच्वनादिउ, छु अःपु, म्ये च्वये अःपु कि म्ये हाले अःपु? द ला च्वयु स्वयां हालेउ हे अःपु ताः। म्ये हालेउ धइगु ला अःपु धइगु गुबलें जुइ हे मखु मला। संगीत धइगु थुलि महासागर है। महान चाहिँ संगीतज्ञपिं चाहिँ आः तकं स्यना, एभ्री डे चाहिँ जिमिसं चाहिँ, अझै जिपिं चेला हे खः स्यनाच्वनागु धाःसा, झी धइगु ला सुं नं मखु मला। तर च्वयु धइगु चाहिँ अब भावना छगू व मनं फिल वया च्वयु, उकेत हानं लय व मिले याना च्वयु, मला, व छु धाइ, राइम मिले याना च्वयु धाइ नि। अब हरेक चिज मिले यायेत ला भचा थाकु हे जुल। द चाहिँ व निगुलिइ जि द ल्यये माःसा जि म्ये हालेउ हे अःपु धाइ। ओके, फ्युचरय् वना गुलि तक संगीत क्षेत्रय् कन्टिन्यू याउ पति प्लान गुकथं दु छु? एकदमै, जि ला थुके जिउ प्लानिङ धइगु चाहिँ म्ये रेकर्डिङ याउ हे प्लानिङ दु। चाहे थुके जि गन तक थ्यने फइ, hope for the best, but be prepared for the worst धकाः जि इङ्ग्लिसं नवाने। व हे जुलिं जि चाहिँ थुके जि गन तक न्ह्यावने फइ जि स्वये। थःयु कथं जि फयां फतले जि कुतः याये। मफुसा चाहिँ नि जि थःयु म्ये चाहिँ रेकर्ड याउ धइगु जि प्लानिङ याना तइ दु। जि छपु म्ये, नेवाः म्ये जि च्वया कम्पोज नं याना तइ दु। थ्व चाहिँ सुन आफ्टर थ्व प्रोग्राम युपति थ्व फुक्कं असिं सिधये धुंका चाहिँ जि व याउ जि मनय् तइतयु दु। ओके, नेवाः आइडलया ब्वति कःमिपिं सकलें नेवाः आइडल जुइ जुल मला। हजुर। छिउ निंतिं चाहिँ आइडल सिंगर चाहिँ सु खः? थ्व भाग कयादीपिं मध्ये धयादिउ कि? बाहेक, बाहेक। ए, मतलब, न्हापायापिं सिंगरपिं। द मदन कृष्ण श्रेष्ठ जु। वय्कः म्ये यक्व हे हाले नं यः, वय्कः मनू हे फुक्कसियां सि हे स्यू। जिउ लागि भगवान हे सरह खः। अले द मेम्ह एकदम द यःम्ह सिंगर धयाम्ह जुजुकाजी रञ्जित जु। नां कायेत ला यक्व हे दइ। सतीश सिंह जी दु, मेपिं नं यक्व हे दु, तर जिं एकदम सर्टलिस्ट यानाः नां कायेमाःबलय् वय्कःपिं। ओके, यक्व यक्व सुभाय्। नाप आः थौं थ्व ज्याझ्वः स्वयाच्वनादीपिं छिगु फलोवर्सत, सपोर्टर्सत, वय्कःपिन्त छु धयादी? व हे खः, प्रोग्राम स्वयेत त्वःफिकादी मते, नेवाः आइडलयु हरेक एपिसोड छिपिन्सं बांलाक स्वयादिसँ। फुक्कसिउ, जिउ जक मखु, जितः यय्कादीपिन्सं मेपिनिउ नं म्ये न्यनादिसँ। फुक्कसिउ लागि उलि हे सपोर्ट यानादिसँ। द चाहिँ यक्व यक्व मतिना, यक्व यक्व सपोर्ट, अझ थ्व न्ह्यावतले, प्रोग्राम न्ह्यावतले थ्व सपोर्ट ला माला हे च्वनिउ जुल। स्वयादिसँ, थःयु भाषायात मतिना यानादिसँ, जिउ व हे धायेगु खः न्ह्याबलें। हजुर, यक्व यक्व सुभाय्, नापं झी आः टप 10 लाइभ ब्यान्ड पर्फर्मेन्सय् नापलाये, सुभाय्। हस्, सुभाय्, ज्वजलपा। नेवाः आइडल सिजन 2 या टप 10 ब्वतिकामिपिनिगु खँल्हाबल्हा छिकपिन्सं स्वयाच्वनादीगु जुल। नापं थुगु खँल्हाबल्हा ज्याझ्वलय् झीसं थुगु नेवाः आइडल सिजन 2 स झीसं छुं नं एज बार मरु छिकपिन्सं स्यूगु हे जुल। थुगु हे कथं झी आः खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ नेवाः आइडल सिजन 2 या one of the youngest contestant विधान तुलाधरजु। झासँ वय्कःयात नं थौं थुगु ज्याझ्वःस लसकुस याये, वय्कः नाप न्ह्यइपुक खँल्हाबल्हा याये। ज्वजलपा विधान। ज्वजलपा। दकसिबय् न्हापां छितः यक्व यक्व भिंतुना दु। टप 10 य् थ्यंकेत ताःलाकादिल, यक्व यक्व भिंतुना। हजुर, सुभाय्। छिगु संगीत जर्नी गुकथं सुरु जुल? मचांनिसें खः? हजुर, आः जि नकतिनि ला मचा हे तिनि। आः मचांनिसें धायेमाल धाःसा चाहिँ जि टु थ्री क्लासनिसें नि जि मादल थाना, क्याजन थाना, अले म्ये हालेगु चाहिँ जि स्कुल लाइफनिसें यानागु खः। अले जि क्लास बढे जुया वयाच्वं इलय् नं जिमिसं छौ स्कुलय् विभिन्न कथं कार्यक्रम जुइ, अन प्रोग्रामय् जिमिसं स्टेज पर्फर्मेन्स नं यानागु खः। उबलय् चाहिँ जिमिसं यक्व चाहिँ नेपाली म्ये चाहिँ जक फोकस याना, अले व फोकस याना जिमिसं व विभिन्न कार्यक्रम प्रोग्रामलय् इन्भल्भ जुया, अन पार्टिसिपेट याना, अले त्याकु नं दु। मचांनिसें धायेमाल धाःसा चाहिँ जिगु संगीतप्रति चाहिँ एकदमै इन्ट्रेस्ट, अले म्युजिकल इन्स्ट्रुमेन्ट धायेमाल धाःसा चाहिँ न्यने कि गयो छु मनित गयो शान्त, अले गयो पिसफुल जितः, जिगु फ्री टाइमय् नं जि म्युजिक हे न्यनाच्वना, म्युजिक थानाच्वना। अले जिगु छम्ह पासा दु, व पासाया छौ नां कायेमा, जिगु रोहित धाःम्ह छम्ह पासा दु। व चाहिँ जितः गयो इन्स्पायर यात छु। जि उलि सिरियस चाहिँ मकाये, जितः यः चाहिँ यः, म्युजिक इन्ट्रेस्ट ला दुम्ह मनू खः, तर जि उलि सिरियस चाहिँ मकाये। अले जितः व एकदम इन्स्पायर यात। अले जितः गितार नं व हे स्यं खः, गितार नं जितः व हे स्यन। अले जि हाला वना म्युजिक, अले विभिन्न प्रोग्रामय् नं जिमिसं अन ब्यान्ड छौ फर्म याना, जिमि स्टेज पर्फर्मेन्स याना, अले छौ सिङ्गिङ आइडल, जिउ स्कुलयु नां चाहिँ काठमाडौँ बर्नहार्ट सेकेन्डरी स्कुल, उके चाहिँ छौ सिङ्गिङ आइडल कन्डक्ट जुइ एभ्री इयर। अले उके जिमिसं ब्वति काया, अले जिमिसं व त्याकु नं खः। अले व मनुनं चाहिँ जितः छु धाल धाःसा चाहिँ, छ सिङ्गिङय् इन्ट्रेस्ट ला खः, तर छ थथे याना ला मजिल नि, छ आः थःमिसिया हानं स्टेजय् वना हालेमाल, दक्वसिया छौ भोकलय् छौ स्वर दु, उके छ खुले यायेमाल धकाः वं जितः इन्स्पायर यात। अले उ खँ नं जितः खः थें च्वन। अले अय् जुया जि चाहिँ थ्व फिल्डय् वयु खः, अले थ्व फिल्डय् आः बांलाइ च्वनु दु। गथे याना छि चाहिँ थ्व नेवाः आइडल सिजन 2 जुयाच्वंगु दु धकाः गथे याना सीका कयादिया? नापं अडिसन राउन्ड गुकथं लुमंकादी? व फर्स्ट टाइम दइ नि नेवाः आइडल सिजन 2 यु पति स्टेजय् दनाच्वना पति व टाइम चाहिँ गथे याना लुमंकादी? हजुर, नेवाः आइडल जि स्यू धाउ चाहिँ अनलाइन सोसल मिडिया चाहिँ खः। आः सोसल मिडिया जि उलि ला जि इंगेज ला मजुया, तर जि सोसल मिडिया चले यानाच्वनाबलय् जि खना, अले जितः मेम्ह इन्स्पायर याःम्ह चाहिँ जिउ ड्याडी बिकेन तुलाधर, ड्याडीनं चाहिँ जितः इन्स्पायर याउ खः। अले जि चाहिँ भचा हाले फइ कि मफइ धाये जि ग्यानाच्वनु। अले ड्याडीनं चाहिँ मखु छ थ्व आइडलय् वनेमा, छ त्याःसा मत्याःसा बरु छुं हे जितः मरु, छ पार्टिसिपेट चाहिँ यामा, जिउ नेवाः कल्चरयात छ उठे यायेमा धकाः, जि ला युथ, यंग जेनरेसन जुल, हानं नेवाः आइडल एज बार नं छुं मतःगु जुल। अय् जुया चाहिँ जि थ्व दबुले वयु खः। जिउ फर्स्ट म्ये हालेगु चाहिँ अन अडिसनय् जेस्मिन पार्टी प्यालेसय्। अन जितः यःम्ह राजामतिचा धायु म्ये हालो खः, उजन शाक्ययु पति। व म्ये चाहिँ जि कन्फिडेन्ट मरु छु, जि उबले नं जिउ स्वर चाहिँ भचा बसे जुया च्वं। अले जि चाहिँ उलि कन्फिडेन्स चाहिँ मरु, तर अन जि हालोबले चाहिँ जज गोविन्द ह्युमत सरनं चाहिँ जितः यक्व तारिफ यात, अले छौ सङ बांलात धकाः जितः सेलेक्ट यात, जि अन नं मेगु बोले नं थ्यने सफलता त। तर जि उबले नं स्वर बसे जुया च्वंलि जि उलि कन्फिडेन्स चाहिँ मरु हे खः, तर दकसिया इन्स्पायर यात, अले पिने नं जि म्ये हाला छौ, म्ये हाल्योबले दकसिया बांलाः धाल, व नं जिउ लागि छौ न्हूपति एक्सपिरियन्स गेन यात, मला धाया। अले मचाबलय् स्कुलयु पति स्टेज पर्फर्मेन्स यानानिसें थौं तकयु पति थ्व नेवाः आइडल सिजन 2 स्टेज तकयु पति लुमंके माःसा, इन सर्ट, गथे याना लुमंकादी, गथे याना लुमंके माःसा? मचाबलय् हाल्योबलय् ला दक्व पासापिनि न्ह्यःने, टिचर्स, अले अन जक्व स्यू हे जुल नि सा, अले उके म्हस्यूपिं, उलि नर्भस चाहिँ मजुइ खनी, अले थन नेवाः आइडलय् वया चाहिँ न्हूपति एक्सपिरियन्स, अले नेवाः आइडलनं चाहिँ जितः छु स्यं दु धाःसा चाहिँ नर्भसनेसित गेना ट्याकल याउ। व स्यं दु। अले नर्भसनेस चाहिँ जुइ खनी, मजुइ ला मखु, जुइ खनी, तर गेना ट्याकल याउ वइत। फर्स्टले ला जि हालोबलय् अन गयो जिउ सः हे थरर खाका, अले जि चाहिँ गयो नर्भस जुया च्वं, नेवाः आइडलयु थ्व ला तःधंगु दबू खः नि सा। अले थ्व दबूले जि म्ये हाल्योबलय् चाहिँ जितः भचा नर्भस चाहिँ जुया च्वं खः। तर लिपा लिपा आः थन नं जक घुलमिल जुइ धुंकल, आः घुलमिल जुया थन नं म्ये हाल्योबलय् चाहिँ आः यक्व नर्भस ला मखु, भचा भचा ला स्टिल जुइ, तर आः जि गेना ट्याकल यामा, गेना इन्टरएक्टिभ जुइमा धकाः चाहिँ आः जि नेवाः आइडलनं थन जितः स्यना च्वं दु धायेमालि का। पासापिं नापं च्वनीबले थहे तथे जुया वइगु। मां भासं खँ ल्हायेबले। आ थ्व नेवाः आइडलया अर्गनाइजर टिमपिन्त चाहिँ छिउपाखें छु मेसेज बियादी? नेवाः आइडलया अर्गनाइजेसन टिमयात चाहिँ जि फर्स्ट अफ अल चाहिँ यक्व दुनुगलंनिसें सुभाय् देछानाच्वना। छाय् धाःसा थ्व आ, थ्व धायु चाहिँ छौ एकदमै बांलाउपट्टि ज्या खः, झिमिउ नेवाः संगीत ख्यःया आ थन व संगीतपि रिभाइभ याउ, अले न्हू न्हू पुस्तापि नं वया च्वं दु। फर्स्ट सिजनय् स्वयां नं थुपट्टि सिजनय् चाहिँ जि यक्व युथपि इङ्गेज जुया च्वं खना, अले थ्व युथपिन्त नं इन्करेज जुइ, अले थ्व संगीत याना झिमि नेवाः कल्चरया नं व रिभाइभ जुइ धका चाहिँ थ्व प्रोग्राम नं चाहिँ यक्व यक्व ठुलो भूमिका म्हिता च्वं दु। अय् जुया जि ग्वसाः खलःयात चाहिँ दुनुगलंनिसें सुभाय् देछानाच्वना। प्लस छिउपति फ्यान, छिउ फ्यान दु, छिउपति नं छिउपति फ्यान दु मला। वय्कःपिन्त चाहिँ छिउपाखें छु मेसेज बियादी? फ्यान, जिउ फ्यानपिन्त नं जि एकदमै लुमनेमा। छाय् धाःसा जि थन दु, दक्व छिकपिन्सं याना खः, जितः भोट बियादिल, जितः टप 10 तक थ्यंकादिल। जि एकदमै जि भित्री मनंनिसें दक्व स्वयाच्वंपिं भाजु मय्जुपिन्त जि दुनुगलंनिसें सुभाय् देछाना। छाय् धाःसा चाहिँ जि आ थ्व 50% चाहिँ भोटइ नं माःनि सा, अले भोटयु नं भूमिका दु। अय् जुनि जितः भोट याःपिं दक्वसित जि दुनुगलंनिसें सुभाय् देछानाच्वना। हजुर, अले फ्युचर प्लान चाहिँ गथे दु? संगीत क्षेत्रय् कन्टिन्यू याउपति गुकथं प्लान दु? आ जिउ फ्युचर प्लान चाहिँ व हे खः, जि आ थ्व संगीत क्षेत्रय् आ जिउ छौ, जि छौ म्ये नं च्वया तयु दु। व म्ये चाहिँ नेपाली खः, तर च्वया चाहिँ तयु दु। आ जि थन थ्व दबू नं प्याहां वने धुंका चाहिँ जि छौ नेवाः म्ये नं जि च्वये कोसिस या। अले व जि च्वये कोसिस याना जि व हालेत नं जि भचा कोसिस या। तर आ जिउ फोकस चाहिँ सिङ्गिङ क्षेत्रय् खः। ओके। धायेबलय् फ्युचरय् छित सिंगर प्लस लिरिक्स राइटर नं धका चाहिँ म्हसीके फइ विधान तुलाधरयात। I hope so. ओके। यक्व यक्व भिन्तुना दु, हाकनं छकः टप 10य्, ब्यान्ड पर्फर्मेन्सय् नापलाये। हजुर। सुभाय्। नेवाः आइडल ब्वतिकःमिपिनिगु न्ह्यइपुक खँल्हाबल्हा न्यनाच्वनागु इलय् आः धाःसा झी मेम्ह ब्वतिकःमि टप 10 थ्यंकेत ताःलाःम्ह मेम्ह ब्वतिकःमि वय्कः खः अनिल साय्मिजु। झासँ वय्कःयात नं थन लसकुस यानाः नाप न्ह्यइपुक खँल्हाबल्हा याये। ज्वजलपा अनिलजु। ज्वजलपा, सुभाय्। दक्वसिबें न्हापां ला छितः आपालं आपालं भिन्तुना दु, थुगु टप 10य् थ्यंकेत ताःलाकादिल, यक्व यक्व भिन्तुना। हजुर, सुभाय्। छि आपालं डिफ्रेन्ट टाइपयु पति, दैनि थीथी कथंयु पति म्ये हालाच्वनादिउ दु मला। नापं छि कलेज टाइमनिसें म्ये हालिउ याना धकाः धयादिल, म्ये हालिउ याना वयाच्वना धकाः धयादिल। धायेबलय् सपोर्ट ला यक्व दु, छि छेँ गुलि तक सपोर्ट यानादिउ दु, नापं छि पासापिन्सं गुलि तक सपोर्ट यानादिउ दु? हजुर, जि चाहिँ व हे खः। मचांनिसें हालागु खः मला। कलेजय् नं हाला, स्कुलय् नं हाला, हरेक प्रोग्राम नं हाला का, पहिला यक्व प्रोग्रामत हाला। आ सपोर्ट हिसाबं झी आः चाहिँ, पहिला चाहिँ खास जेल म्ये हाले हिसाबं सकसियां स्यू, त्वालय् स्यू का मला। उ टाइमय् TV त मरुबलय् नं हरेक छेँ दइ मखु। आ जि चाहिँ मेमेगु प्रोग्रामय् TV वइबलय् नं दक्वसियां चाहिँ मस्यूगु त उबलय् ला। मचुबलय् धाये माल का जि नं, हला। नाप च्वने मदुसा, ख्वाः जक जूसा, क्यं वा रे निर्मया। आः चाहिँ पासापिं दक्वसियां सपोर्ट यानाच्वंगु दु। बांला दक्वसियां चाहिँ असियां च्वंगु दु। आः जि थुके जन थुके आइडल वइबलय् थुके ला चाहिँ एज बार मरु जुल। मखु ला मरु जुल। खास चाहिँ खास एज नं फरक परे जुइ मखु का, झी थ्व प्रोग्रामया व गु हिसाब खः मला, व धइगु ला खास त भाय्‌या लागि खः थ्व छु। विशुद्ध हिसाबं खला। अय्‌जुया थुइचा चाहिँ झी चाहिँ एज हिसाबं मकाया। काया मकाया मला। अय्‌जुया द चाहिँ थः भाय् हालिगु खः मला, व हिसाबं थः म्ये नं च्वया, लय् नं तया मला। झीसं बिस्तारं म्ये नं जिं पिकायेगु छिं दु, प्लानत दु। पहिले पहिले यानाबलय् मिनं गुलि म्ये पिहां मवल का। आयरन दक्वसित ग्वाना यंगुपिन्सं म्ये पिकन मबिल। अबलय् लिलि वना धाये ख्वये मजुल हला। आयरन दक्वसित ला का, लय् लोक तयाबिया हला, दक्व जुल, मेना सेन बि दक्व एन बिया। अले स्टुडियो थ्यन गाः तक नं वने मबिल। तेना मेना पिहां मवल धाये माल का हला। तर निरन्तर जुइ दु, कन्टिन्यु वनाच्वंगु दु जि मला। थः हिसाबं वनाच्वना। तर चाहिँ पिहां हिसाब चाहिँ आः थ्व झी थन नेवाः आइदल चाहिँ दुहां वया मला। दया चाहिँ छुं या अझ नं दम मति दु। थः त म्ये दु, थः लय् जि चिना, थः नं च्वयेगु हला। थः नं हाले म्ये खत हला। अले थुलि वर्ष पति एक्सपिरियन्स दु छित मला, छिगु निंतिं चाहिँ संगीत धाःगु छु खः? व हे खः, जि चाहिँ महासागर खः छु खास ला। आः जिं चाहिँ खास ठ्याक्कै च्वना क्लास चाहिँ उलि कयागु मरु। छौ टाइम चाहिँ जिं कया का। थौं चाहिँ यक्व न्ह्यः हे, वय्‌कः चाहिँ गुरु मन्त जि हे मला, वय्‌कः चाहिँ संगीत शिरोमणि नरराज ढकाल का, वय्‌कः नाप जिं कयागु क्लास। यक्व क्लास त काये मखन। वय्‌कः काय् नाप प्रभुराज ढकाल। वय्‌कः दी, वय्‌कः नाप जिं क्लास छौ कयादु, वय्‌कः बाय् नाप चाहिँ भचा च्वना कयादु, उबलय् जमाना का। बिचय् जि छेँ पारिवारिक हिसाबं जि भचा न्ह्यावन मफुत। थें हिसाबं जि मला, मांबौत स्वयेमाःगु हिसाबं ला, थें हिसाबं अथे मजुल। तर आः चाहिँ द चाहिँ एकदम सपोर्ट याःम्ह धइम्ह चाहिँ थः पासा जि तिरिमय्‌जु। अन्जु मानन्धर का ला। वय्‌कलं द थुके। एकदम, एकदम, एकदम। अले छिं क्लासया बारे खँ ल्हानादिल मला, इभन नेवाः आइदल सिजन 2 स नं ओपन क्याम्प प्लस क्लोज क्याम्प जुयाच्वंगु दु। उकिं नं आपालं हेल्प जुयाच्वंगु दु। व नं एकदम जुल द। जि खास थुलि नं खँ ल्हाइम्ह मनू मखु जि। छाय्‌धाःसा मखु ला। तर झी गन झी थ्व नेवाः आइदल हला, फल्कन एभेन गु यानादिल। वय्‌कःपिन्सं झीत वना, गबलें कीर्तिपुर यंका, ध्यान च्वना झी मला। गबलें झी थुके सिलौता धाःथाय् वना, अन झी ओपन क्याम्प, क्लोज क्याम्प च्वना, गुलि खँ सेक, यक्व खँ सेक खन मला। भाय् हिसाबं ला, झी नवानाच्वंम्ह जुल मला, अय्‌नं गुलि नवाये हिसाबं, अप्वः नेवाः खँग्वः झीगु छेलय् दइ नि, व चाहिँ झी थन वया यक्व सेका दु का। एकदम वय्‌कःपिन्त एकदम सुभाय् बियाच्वना। फ्युचर प्लान चाहिँ गुकथं दु? टप 10 यु पति परफर्मेन्स नाप, लिपा लिपा वना, छु प्लानत गुकथं दु? म्युजिक ला जुया जुल मखु ला। प्लान न्ह्यान्छु जुल। संगीत क्षेत्र, प्याज। वे मफु जुल मला। वे का, आः झी चाहिँ सयान सुला चोपी जुइ माल का खला। आः पियाँ जुल मला। छु चाहिँ जुइ का, जि बाखा जुइ मला। या जुल खला। आः जि छपु चाहिँ छिकु, जि अन्तिम छकू म्ये न्यंके मास्तु द। भाय् हिसाबं खला। न्यंके ला। जुल। सुं दु ला थें। थें म्ये चाहिँ लिपा लिपा हाले म्वालेमा झीसं। थें जुइक झीसं थ्व नेपाल भाषा विकास याना यंके भाय् लागि मला। थें वनेमा कि न्ह्याबलें थ्व म्ये चाहिँ अछि मजू का। राज्यं नं स्वये माल मखु ला। वय्‌कःपिं चाहिँ फोर्स याना अछि याये माःगु छु। वये माःगु अधिकार लागि धकाः जिं छकू म्ये जिं दय्‌कातइ दु, हला, न्यंके। सुं दु ला थें, थः भाय् पहिचान, अधिकार समान, थः भाय् पहिचान, अधिकार समान, अस्तित्वया निंतिं जुरुजारु दने फुपिं। सुन्दुला थें, वा, मुने वा, छप छ दिजुया मुने वा, वा, मुने वा, छप छ, छप छ दिजुया जाय् वा। गां गामं बस्ती बस्ती गल्ली चुक बहानलि लांचि, लामु चिना दना वा। गां गामं बस्ती बस्ती गल्ली चुक बहानलि थःगु अधिकारया निंतिं ल्वाये वा। सुं दु ला थें, थन सुं दु ला थें। थें म्ये, आः लिपा सुं दु ला धकाः नेवाःत मालेगु स्थिति वये फु का। अय्‌जूगु थ्व पलाः न्ह्याकूगु खः नेवाः आइदल धकाः तयागु वय्‌कः फल्कन एभेनपिन्सं, थ्व वय्‌कःपिं नायःपिं, जितः दुनुं एकदम जिं सुभाय् बियाच्वना। एकदम सुभाय् बियाच्वना। छितः नं यक्व यक्व सुभाय्, नापं यक्व यक्व भिंतुना दु। आः झी टप 10 लाइभ परफर्मेन्स नापलाये। हजुर, हस्, हस्। एकदम सुभाय्। सुभाय्। टप 10 ब्वतिकःमिपिनिगु खँल्हाबल्हा यायेगु हे झ्वलय् थन झायादी धुंकूगु दु मिना प्रजापतिजु, झासँ वय्‌कः नाप नं झी संगीत यात्राया बारे खँल्हाबल्हा याये। ज्वजलपा मिनाजु। ज्वजलपा। दकसिबें न्हापां ला यक्व यक्व भिंतुना दु, थुगु टप 10 नेवाः आइदल सिजन 2या टप 10य् थ्यंकेत ताःलाकादिल, यक्व यक्व भिंतुना। यक्व यक्व सुभाय्। हजुर, गथे यानाः सुरु जुल थ्व संगीत क्षेत्रय् छिगु पलाः? संगीत क्षेत्रय् धाःगु धायेमाःसा चाहिँ पहिलांनिसें मचाबलेंनिसें हालाच्वनीगु खः। खय्, थ्व दक्वसियां हे धाइ धायेत चाहिँ, मखु ला। तर अय्‌सां स्कुल प्रोग्राम अय् जुयाच्वनीबलय् दक्व पार्टिसिपेट अय् चाहिँ जुयाच्वनी। अले सः बांबांलाना जुलिं हे जुइ सायद। पासापिन्सं, सरपिन्सं नं मोटिभेट यानादी यक्व हे। अले एसएलसी सिधयाः करियर वाइज चाहिँ जि चाहिँ एज अ प्रोफेसन चाहिँ जि स्टाफ नर्स खः। जि चाहिँ पिसिएल नर्सिङ सिधये धुंकाः चाहिँ जि थःम्हेस्यां हे सुइत मधासे जि डोरेमीलय् चाहिँ जि क्लास स्यने धकाः, मतलब म्युजिक स्यने धकाः चाहिँ जि क्लास काः वनागु। थः याकःचा वनाः जि नं सा चाहिँ खासै जि एकदम पहिला चाहिँ इन्ट्रोभर्ट छु, एकदम खँ ल्हायेत चाहिँ एकदमै मछाःम्ह। जूगुलिं चाहिँ जि याकःचा चाहिँ गनं पिहां मवना जुयाच्वंम्ह। तर जितः संगीतं ताने याःगु धाल ला कि छु धायेगु खः, तर जि चाहिँ याकःचा हे वनाः चाहिँ अन क्लास काः वना। अले अन चाहिँ जि चाहिँ श्री रविन्द्र दास श्रेष्ठजु नाप चाहिँ क्लास काये खन। वय्कलं चाहिँ उखुन्हु तिनि दिवंगत जुयादिल। अले वय्कः नाप चाहिँ स्यनीबलय् चाहिँ जिपिं चाहिँ क्लासिकल स्यनीगु जुल अन चाहिँ। अले क्लासिकल एकदम बांलाक स्यनादी सरं चाहिँ, मखु ला, ब्वःबिउ धइगु गबलें नं मरु, न्ह्याबलें न्ह्यूख्वाः। तर एकच कस्वलाःगु, जिमिसं स्यू कि जिमिसं चाहिँ आः छुं गल्ती यानागु दु धकाः चाहिँ स्यनी। थथे यानाः चाहिँ क्लास जि 3 इयर्स तक चाहिँ जिं स्यना। अले व धुंकाः अझ फर्दर स्टडीया लागि चाहिँ जिं त्वःते माल। व चाहिँ एकदमै मनय् भार दय्कं हे जिं त्वःते माल धाइ थें च्वं का। तर अथे अले क्लास चाहिँ काये मखन, तर म्ये हालेगु अय् ला दइ, दइच्वनी। व धुंकाः ब्याचलर जुल, मास्टर्स जुल, मखु ला। अले व धुंकाः चाहिँ जिं चाहिँ संगीतयात त्वःतूसां नं संगीतं जितः मत्वःतू धाःथें, जितः चाहिँ अझ छगू सानेपाय् छगू प्लेइंग फर चेन्ज नेपाल धइगु छगू अर्गनाइजेसन जू। अन चाहिँ शनिबार शनिबार चाहिँ फ्री भोकल क्लास जुयाच्वनी जू। अले अन गनं वयाः चाहिँ त जिं सीकाः चाहिँ अन वने खन। अन चाहिँ दिपेन्द्र सर नाप चाहिँ अझ जिं स्यने खन। वय्कलं नं एकदमै बांलाक स्यनादी। एकदम न्ह्यइपुक स्यनादी, छुं विदाउट टेन्सन, मखु ला, स्यनादी। अन हे यायां यायां, अले दिपेन्द्र सरं हे धयाः चाहिँ जि चाहिँ नाचघरय् नं 6 मन्थया उपति बेसिक भोकलया ट्रेनिङ काये खन अन वनाः चाहिँ। अले आः तक नं जि चाहिँ व प्लेइंग फर चेन्ज नेपाल आः चाहिँ चेन्ज जुयाः चाहिँ काठमाडौं म्युजिक प्रोग्राम धकाः जूगु दु। अन चाहिँ शनिबार शनिबार चाहिँ आः नं इन्भल्भ जुयाच्वनागु दु। थथे यानाः चाहिँ जिगु म्युजिकल जर्नी चाहिँ जुयाच्वंगु दु। छेँ नं मस्यू धकाः धयादिल, छेँ नं स्यू चाहिँ गबलय् खः? लिपा अन ज्वाइन जुइ धुंकाः चाहिँ जि अन वना वयु धकाः धयागु दक्वं छक्क मला। पहिला पहिला जिमिगु पति पालय् चाहिँ धायेमालीबलय् चाहिँ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिभिटिज अपाय्‌सकं यक्व दइ मखुनि। ब्वन्यु, ब्वन्यु, ब्वन्यु जक जुयाच्वनी। अले मांपिं नं छक्क, जि अले वनेगु धकाः धाःबलय् चाहिँ। धाःबलय् छितः सपोर्ट ला यानादिल जिं वय्कःपिनिगु उपति सपोर्ट मजूसा जि थन तक थ्यनी नं मखु, मखु ला। आः थुके बिया जुइ धुंकाः जुन माजु बाजुपिनिगु, अझ जिगु हस्बेन्डया उपति सपोर्ट मजूसा नं जि थन वये फइ मखु। छि नवाये जक, म्ये हालेगु जक सफ्ट धकाः च्वना ला, नवाये नं सफ्ट हे खः नि। सुभाय्। ओके, धाःबलय् अले छु आः थ्व संगीत जर्नी कन्टिन्यू यायेबलय्, आः छि आः तक नं कन्टिन्यू यानाच्वनादीगु दु, मला। नेवाः आइडल सिजन 2 या बारे चाहिँ गुकथं सीकादिया? नेवाः आइडल सिजन 1 या बारे नं स्यू कि? नेवाः आइडल सिजन 1 या बारे नं स्यू सीत चाहिँ। तर जिं थ्व सिजन 2 या बारे चाहिँ लिपा तिनि सीका काये फत। जिं चाहिँ व सोसल मिडिया हे स्यू खः। तर अबलय् तक चाहिँ लाइभ अडिसन दक्वं सिधये धुंकूगु जू। डिजिटल चाहिँ दु खनि, जिं लिपा तिनि सिल। अले लाइभ काये मखन, जिं चाहिँ डिजिटल अडिसनं चाहिँ जि चाहिँ दुहां वयु खः। ओके। धाःबलय् छिपति आः तकया पति परफर्मेन्स ला तसकं बांलानाच्वनाच्वंगु दु ला, दक्वसिनं बांलानाच्वंगु दु, छिं नं बांलानाच्वंगु दु। गथे छु छि थःम्हेस्यां एक्सपिरियन्स, थःगु अनुभव न्यंके माःसा गुकथं न्यंकादी? जिगु एक्सपिरियन्स धाइबलय् जिं न्हाचः नं धया, जितः चाहिँ अझ इन्ट्रोभर्ट धकाः धया नि। जेसुस खँ ल्हायेत चाहिँ भतिचा थाकु पहिला। तर थन वये धुंकाः चाहिँ नेवाः भाय् ल्हाया पहिला नं सः सयेत चाहिँ, तर थपाय्‌सकं चाहिँ मसः। थन वया चाहिँ जिं यक्व हे सय्का काये फु मला। थन वया चाहिँ गुलि हनेबहःपिं सरपिं, म्युजिसियनत, दक्वसित नापलाये फत। उकिया लागि नं यक्व यक्व सुभाय्। थ्व जुन फाल्कन इभेन्ट्सं अर्गनाइज यानादीगु पति थ्व नेवाः आइडल दु, उकिया लागि चाहिँ मनोज सर, अन्जिता म्याम, अले थ्व नेवाः आइडल दक्वसित नं यक्व यक्व सुभाय्। अले थ्व चाहिँ अझ नं नेवाः आइडल सिजन 2 जक मखु, अझ नं थ्व बढे जुया सिजन 100 तक नं थ्यंसा नं एकदमै बांलाइ थें च्वं का। अथवा थें अझ बढे जुया वनेमा धकाः नं भलसा नं कयाच्वना, भिंतुना नं दु। छिकपिं थें न्यापिं दइ नि, धया बांबांलाःपिं सिङ्गरपिं वल कि ला, अवश्य नं जिला 100,000 गुलगुल थें नि। ओके, अन्त्यय् आः थ्व ज्याझ्वः स्वयाच्वनादीपिन्त, छिगु फ्यानपिन्त छिगुपाखें छु मेसेज बियादी, छु धयादी? उकिया लागि चाहिँ छिकपिन्सं यानाः हे जिपिं थन टप 10य् लाःगु खः। उकिया लागि यक्व यक्व सुभाय्। जजपिं उपति नं जजमेन्ट ला द हे दइ। नाप नापं छिकपिन्सं अपाय्सकं भोट यानाः मदियाब्यू जूसा जिपिं थन थ्यनी नं मखु जुइ। उकिया लागि यक्व यक्व सुभाय्। थथे यानाः हे जिमित सपोर्ट यानादिसँ, जिमित माया यानादिसँ। यक्व यक्व सुभाय्, हाकनं छकः यक्व यक्व भिंतुना। आः झी टप 10 लाइभ ब्यान्ड पर्फर्मेन्सय् नापलाये। सुभाय्। सुभाय्। हजुर, स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, थौं झीसं टप 10 थ्यंकेत ताःलाःपिं ब्वतिकामिपिनिगु अनुभव लिसे सांगीतिक यात्रा न्यनागु जुल। थज्याःगु हे सांगीतिक यात्रा व अनुभव न्यनेगु झी मेगु वालय् नं थुगु ब्वतिकामिपिनिगु अनुभव ज्वनाः वयेगु हे जुइ। थौंयात धाःसा थुलि हे, नापं झीगु ज्याझ्वःयात लं च्वनादीत नं इनाप यानाच्वना। नापं झीगु थीथी ज्याझ्वः झीगु पेज, युट्युब च्यानलपाखें स्वयादीत, नेवाः आइडलया युट्युब च्यानलपाखें स्वयादीत नं इनाप यानाच्वना। अथे हे झीगु थुगु ज्याझ्वः रमाइलो टिभीपाखें नं लाइभ जुइगु जुइ प्रत्येक शनिबार। उ ज्याझ्वलय् नं स्वयादीत इनाप यानाच्वना। नापं झीगु प्रत्येक ज्याझ्वःत युट्युब च्यानलपाखें सब्स्क्राइब यानादीत, अथे हे लाइक, शेयर व कमेन्टयात धाःसा ल्वःमंकादी मते। थौंयात धाःसा जि नितु डंगोल बाय् च्वना, मेगु वालय् हाकनं वयेगु जुइ। थौंयात बाय्, सुभाय्, जय मांभाय्। नेवाः आइडल। Supported by Dish Home Fibernet, एक सही कनेक्सन। DHI Home Appliances, छुट्टै छ है। Digital voting partner Prabhu Pay, वालेट अब मोबाइलमा। Venue partner Temple Palace Cafe, Maru Pyaphal. नेपाःया संगीत ख्यः नेवाः तजिलजि ब्वयेगु छगू तःधंगु दबू। नेवाः Idol। हलिमय् थ्वय्केनु। नेवाः Idol। नेवाः म्हसीका ब्वयेनु। नेवाः Idol। सकल नेपाः